Degite. Anai burwigana, emi anmar durdakoe igi nabir ebislege, kuensakse, ambese. Nue itomalo. Kuensak. Uno. Bo. Dos. Ba. Tres. Bakke. Cuatro. Atar. Cinco. Nergua. Seis. Kugle. Siete. Babak. Ocho. Bakkebak. Nueve. 10. 10. Emide anmar wisgusdaki, igi ebislege, kuensakse, ambese.